It looks very crowded. It does, yeah. Where's the other boat? Bob, keep going. Before you can see the squid. A lot. Yeah, he's on there. I think so. Picture of your arm. Yeah, well, I've mostly got pictures. အို၊ မကိုက်ရလား။ မကိုက်ရ။ မှာလည်း များကြီးပါ။ ကြိုး ကြိုးလိုက် ကြိုး ကြိုးလိုက်။ Alright? Adi, do you know him? မျောလင်းတဲ့တွေကိုလုံးပြောင်းရှာခဲ့ငါတဲ့ခွေညာများ။